Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, dec bidecót taza tarin hóbor loiyóre abaró onorar sámne aiccí aññí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziya bicíbbar Septemboror 23 tarík 2021. Dec bidecór taza hóbor hoibar age sóñra dorhás goijjum de ki, Dec Bidec TVr moiddé subscribe gorí rakón. Dec Bidec TVr maiddome dini mosail edde beci aham tarin hóbor ól pec gorá za. Aziyar foila hóbor óilde, Afganistanore noiya bafe tamir goríbolla beli, banaibólla beli, develop goríbolla beli Amerika edde Amerikar ettehadi dec ólore zimmadari kobul goríbolla hoiye Raciyar Wozarate Hárejar torjuman Mariya Zahárowa, Shanghai Taawun Tanzim, Eciyar kissú dec ól loiyóre boinné. Ibar fottek dec ólor e hotár uore ettefak de ki Amerika dar ettehadi dec ól zara asé, itara goto 20 bosóre Afganistanor moiddé zuddo goríyore ze somaji edde ektisadi borbadi foida goijje, iínolla beli noiya bafe Afganistanore tamir gorí donor zimmadari kobul gorón sa beli hoiye. Goto háliya ek boyanor moiddé Raciyar Wozarate Hárejar torjuman Mariya Zahárowaye e hotá hoiye de ki Afganistanor noiya bafe tamir gorónor asól zimmadari Amerika edde ar Amerikar ettehadi dec ólor, zara 20 bosór foijjonto Afganistanor moiddé accíl. Iyar age Cínar Wozarate Hárejar torjuman Wang Yi edde ar Talebanor torfóttu e hotár dabi gorá giyé de ki Amerika nizor mazir moiddé ze kotol, garodgiri ba jongi joraim ól, zuddo oforad ól goijje, iínor juab don sa ar Afganistanore noiya gorí tamir gorónor zimmadari kobul gorón sa hoiye. Goto háliya ek boyanor moiddé Talebanor mukko torjuman ziba Zabihullah Mujahed asé, ibaye e hotá hoiye de ki Afganistanor goto 20 bosóror moiddé Amerika edde Amerikar ettehadi óle ze garodgiri, kotol garodgiri goijje, iínolla maf magon sa, ar zara manúic hóti óiye itarar rictedar ólor muawaza don sa. Amerikaye nizor golotire cíkar goríyore, ekrar goríyore ze e hotá hoiye, itara Agost masor céce zeggúa Daesh Khorasanor biruddé operecon solaiye, ibar moiddé ze 10 zon manúic mara giyé, iín Daeshor honó sodosso no, bolke masum ceheri beli hoiye. Amerikattu kóma soón sa, ar fura duniyair hañsé ar Afganistanor ceheri ólor hañsé kóma soón sa. Sáñte sáñte Amerikar endilla golotir dara zedún manúicottú nuksan óiye, itarar beggúnolla beli muawaza jari gorón sa. Ar aziyar arekkán hóbor óilde Filistinor befare. Filistinor Al-Fatahar zimmadar, ziba Filistini Authority hókumotor zimmadar Mahmud Abbas asé, ibar befare ek sarver notijar moiddé e hotá zaher óiye de ki, An-Nusra News channelor report mutabek, goto 15ttu 18 September foijjonto ze eggúa Gaza fatti edde ar mokbuza West Bankot ze sarve gorá giyé, ibar notija endilla zaher óiye de ki, ei elakar 80 fisót manúice Filistini rehnuma ziba, lidar ziba Mahmud Abbas asé, ibar estefa sar. E sarver moiddé 1270 zon manúic camil accíl. E sarver 45 fisót manúice e hotá kéyal goré de ki, Filistinor netrittolla beli Hamase beci behétorin mutabadel beli hoiye, yani Filistinor zimmadarilla beli beci behétorin kiyadot óilde Hamas oren hoiye. Aziyar arekkán hóbor óilde, Filistinor ceher Al-Khalilor Sahla elakar moiddé aró Yahudi gunda óle hamla goijje Filistini ólor uor. Doholdar Israili óle Harame Ibrahimor dhake Al-Khalil ceheror Sahla elakar moiddé Filistini kissú foribar ólor uor hamla goijje. Goijjé, itarare gór bari sóçibólla beli mojbur goríbar kucíc goijjé. Ettór moiddé Israili fouji óle uggúa Filistini nojuwanore gereftar goijjé. Aziyar arekkán hóbor óilde, Hindustanor Wazire Azam Narendra Modi 3 dinolla Amerikar dourar moiddé giyé. E 3 dinor soforor moiddé Amerikar ceher New Yorkor moiddé ze UN General Assembly or, iyanor moiddé corik óibo. Sáñte sáñte Amerikar ziba noya president asé Joe Biden, ibar sáñte mulakat goríbo. Ar Amerika edde Bárotor dormiyanor moiddé ze mosail ól asé, inor uor mocuwara goríbou buli hoiyé. Hindustánor Wazir Azam Narendra Modi edde Amerikár noiya fesidentor dormiyanor moiddé yar age zodi onlain hoyek boiçókor moiddé giya prógramor moiddé vidiyo kolor maiddome mulakat óileyo sorasori honó mulakat noó. Ibá foóilabar mulakat, zibár moiddé sorasori mulakat goríbou. Aziyar arekkán hóbor óilde Raciyar ze parlemani elekcon óiye, ibár notaiyejor moiddé Raciyar Iunaithed Raciya Parti zibá asé Putinor, ibáye bári aksoriyot loiyóre zitte. Raciyar ze Douma nisor parlemen asé, iye nisor parlemenor moiddé 450 siṭottú Raciyar Iunaithed Raciyar Partiye 315 wán siṭ hásil goijjé. Goto parlemani elekconor moiddé Iunaithed Raciyar Partiye tincó só wán siṭ hásil goijjíl. Ei elekconor moiddé Iunaithed Raciya Partiye mojmui buṭor 49.82% hásil goijjé. Komiunist Raciyar hókumran parti Iunaithed Raciya Parti, zibá Putinor parti asé, ibáye parlementor moiddé eddúr buṭ hásil goijjé, edin siṭ hásil goijjé, parlementor moiddé noiya honó ekkán kanun banaibólla buli itarattu oinno honó jamaator ba tonzimor zorurot noforibóu. Aziyar arekkán hóbor óilde Pakistanor Wazir Azam Imran Hane Afganistánor hóraf hálotor uore fura duniyaire tonbi goijjé, hóbordar goijjé. Yáte aró e hotá hoiyé dé ki Pakistan ekela honó Afganistánor noiya hókumotore toslim nogoríbou. Pakistanor Wazir Azam Imran Hane ek boyanor moiddé e hotár uore zor diyé dé ki alomi komiuniti zará asé, itarattú Afganistánor ze surot hál bodoler yíanor uore towajju don sá, noóile insani buhran aitfare ar hána jongi Afganistánor moiddé foida óitfare hoiyé. Afganistánor moiddé hána jongi foida óile ba endilla jongi gucthi óle zaga loile yían fura duniyailla nuksan ónor cáñte cáñte hás gorí Eciyar ze foçosi mamalik ól asé Afganistánor, itarálla buli beci hótara óibo buli hoiyé. Imran Hane nizor boyanor moiddé aró e hotá hoiyé dé Afganistánore toslim gorónor agottú Talebane insani hókukore yekini banane nobana ar maiyafuaindor hókuk ólore yekini gorénne yían soónor dorhar. Afganistánor moiddé maiyafuaindor taalim hásil gorónore rukón yían gair islami buli hoiyé. Intarneconal komiuniti ólore e hotá hoiyé dé ki Afganistánor befare kissú hotá hoón yían kobole azwok cómor age óibo, bolke Afganistánor moiddé noiya hókumot zará banar itaráre ekbar, yáni Taleban ólore mouka, noiya bafe ekbar mouka don sá buli hoiyé.